झंडू, कौन मर गेला बे? अरे झंडू नी, फंडू। हाँ, वही बोलने की कोशिश कर रेला अपुन। तू ये बता, कौन मर गेला? अरे कोई नी मरया, मेरी माँ नै न्यू कही थी घेर में तै लाकड़ी ले आइए, तो लेके जाण लाग रह्या हूँ। पर बीड़ू, एक लकड़ी तो दाग पे लेके जाते हैं ना। दो बणा द्यूंगा इसकी। वाह बेटे वाह, तू तो छोटा पैकेट बड़ा पटाखा निकला। अरे पटाखा नी, धमाका होया करै। अरे हाँ, वही बोल रेला था अपुन, तू अपनी भावना को समझा ही नी बीड़ू। अरे मैं पूरी समझूं था भावना नै, वा मन्नै नी समझ पाई, इसलिए मेरा ब्रेकअप हो ग्या। पर बीड़ू, तेरी सेटिंग का नाम तो चमेली था ना? अरे चमेली तो पहल्यां थी, तू नी जाणता सारी बातां नै। तो जितना तू बताएगा उतना ही तो पता चलेगा ना मेरे को। अरे जब मैं छोटा था ना, जब वा थी मेरी सेटिंग। तो अभी कौन सा बड़ा हो गेला तू? ए मेरी सासू के, तन्नै बोलने का तो बेरा नी, बणैगा एक्टर। चल। अबे जा जा, निकल ले, जमीन में गाड़ दूंगा वरना। क्या डिसिप्लिन है ये? देखो कितना गंदा है पानी। आ रे, कितेक की लाकड़ी नै लिए हांडै सै तू? ए माँ, दो बणाणे की सोचूं था, ना बणी। धर दे जा इब इसनै, के मेरे दाग पै ले ज्यागा? ना माँ, पलसण नै कुण खोवैगा? अरे फंडू बेटा, खाट निकाल ले, बैठ जाएंगे। बाबू, तू काढ़ ले, तेरा ए गोतड़ा है। फंडू बेटा, पव्वा मार के आया है क्या? हम्बे, इसका मुंह ए इसा सै। माँ, मुंह के देखै है, दिल देख। और छाती इसकै है ए नी। बाबू, छाती कोन्या, दिल सै। एक शायरी सुणाऊं? हाँ, सुना बेटा। माँ, तू मेरे दिल की राणी, बाबू, तू मेरे दिल का राजा। बहुत बढ़िया बेटे, और आगे? झलक दिखला जा, एक बार आ जा। डाट ले इस दिलदार नै, ना तो भैंस खुला ज्यांगी। कंट्रोल, कंट्रोल फंडू बेटा, संभाल अपने शरीर को। झलक दिखला जा, एक बार आ जा। झलक दिखला जा, एक बार आ जा। बाबू, कित ले जागा मन्नै? अरे माँ, जा रोटी घाल दे जाके। अरे बेटे, आज ड्यूटी नहीं गया? ना बाबू, छुट्टी है। कितने दिन की? साबत दिन की। बाबू, आ जाऊं मखा भीतर? नहीं बेटा, तू बाहर ही रह, अंदर तो हम तीन ही काफी हैं। ले बे, आच्छा बावळी खोद है। अरे कमला जी, ये पिछले जन्म में आपने कौन से पाप किए थे, जो बिना डिसिप्लिन के ये मुन्नी पैदा हुआ? सुण, मेरे छोरे तै किम्मे नी कह देगा। हाँ, अर मेरी माँ तै भी कुछ नी कह देगा। और नहीं तो? नहीं तो के, माँ बेट्यां की दोनुआं की रोटी बणा के खेत में चले जावांगे। हाँ, मारी जाइए भूखे पेट डकार। बाबू, एक एंडी बात का बेरा लाग्या है। अरे क्या बात कर रहा है? बात तो इब्बे करी ए ना बाबू। अरे तो कर ना, हम बाट देख रहे हैं। वा नी अमेरिका की संजय की माँ, उसकी नणद के छोरे का ब्याह था। अरे मेरे सुसरे, जब न्यूए कह दे ना अक संजय की बुआ के छोरे का ब्याह था। अरे न्यूए तो कही थी मन्नै। अरे ये कुछ ऐसा ही कहना चाह रहा है। हाँ, उसका रिश्ता टूट गया। क्यां तै रै? वो टेम्पू चलाया करता। तै? जब फेरां पै उसकी बहू उस धोरै बैठी ना, तो न्यू बोल्या, "बहन जी, थोड़ा दूर हो ले, एक सवारी और आवैगी।" ये तो बहुत बुरा हुआ भाई। बाबू, वा संजय की माँ रोण लाग री सै। अरे कमला डार्लिंग, मैं अभी आता हूँ। तू कित चाल्या? अरे, संजय की माँ के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट गया। इस दुख की घड़ी में मैं उसके काम नहीं आऊंगा तो और कौन आएगा? यही इंसानियत का तकाजा है। बाबू, मैं भी चालूं। आजा। देख ले, चाल पड़्या। माँ ए, मेरे घणे सूट हो रे हैं, के करूं इनका? आग ला दे, और के करैगी? ना ए माँ, इसे सुथरे सुथरे सूट सैं। एक काम करूंगी, गाम में जो गरीब भूखी प्यासी लुगाई है ना, उनतै दे द्यूंगी। तेरे साइज के जिसकै लत्ते आगे, वा भूखी तै सही पावैगी। वा मांगण खाण आळी आवैगी कोई आण में, उसनै दे दिए। चल बेटा, बरसम काट ल्यावां। ठीक है माँ, चल चालांगे। हाँ, ठीक सै बेटा। ए तू बुहारी काढ़ लिए, रका समाज लिए, अर डांगरां नै भी संभाळ लिए, कदे तुड़ा जां। चल भाई। चल माँ। सारा काम मैं ए करूं इनका, कती शर्म नी माँ बेट्यां कै। गुड मॉर्निंग बीड़ू, गुड मॉर्निंग बीड़ी। अरे ओ मेरे साळे, कड़े बीड़ी का नाम ले है तू। बीड़ी का नाम लेते ही मेरा जी करण लाग जा है। अरे, किमे काम धंधा भी करै सै अक न्यूए गाळां में हांडे जा सै डक डक करदा? ए ताई, जब खुद की कुतिया ना ब्याती हो तो दूसरी कुतिया पे दोष नहीं लगाना चाहिए, समझी? अरे चिच्चड़ से मुंह के, के मतलब सै तेरा? ए ताई, क्या फायदा तेरा पांचवीं फेल होने का, जब इतनी ही बात समझ में ना आई तेरे को? बात नै क्लियर कर यार, यो तन्नै के डॉग फार्म सा खोल दिया? ए ताई, तू अपुन के बारे में बोल रेली, खुद के लड़के के बारे में क्यों नहीं बोल रेली? हाँ, इसको बोल ना काम कर ले, काम कर ले। ये क्या ट्रेन चलाता है? आजकल तो किसे का भला करण का भी धर्म कोनी। ए ताई, अपुन को किसी का धर्म वर्म नहीं चाहिए, अपुन खुद के धर्म पे फोकस करता है। और वो कहते हैं ना कि धर्म करो, कर्म की चिंता मत करो। अरे उल्लू के पट्ठे, वा कहावत न्यू कोन्या, वा न्यू है अक कर्म करो और फळ की चिंता मत करो। अरे फल खरीदने को भी जेब में पैसे होने चाहिए ना बाबा, तभी तो खरीदे जाएंगे। अरे तू अपणा काम कर ले, हमनै जाण दे, वार होवै सै। चल बेटा। ए, मैंने किधर रोका तुम लोगों को? ए, तुमने ही रोका मेरे को, और गलती मेरी बता रेले। बावली खोद। ओ, बावळी खोद किसनै कहवै है? ए ताई, टिका ले इसको, वरना एक छोकरा कम कर देगा तेरा अपुन, फैमिली का बैलेंस बिगाड़ देगा। साळे, नाश कर दूंगा तेरा। अरे रुक जा भाई, रहने दे। ताई, टिका ले इसको। अरे रुक जा, जा भाई तू। अपुन मार देगा। ए, चला जा, ए, बहुत गंदा आदमी है अपुन। मैं बता रहा हूँ, मैं मार दूंगा। अरे ए, झोपड़ी के, चला जा, चला जा। ए मुन्नी। मुन्नी तक कौन है? ए, तभी तो आया ना अपुन। क्या चाहिए है? अपुन का दिल जो तेरे पास है। जब मुन्नी ने बेरा पाट गया ना, तेरी खाल ने तार लेगा। अरे भाभी, एक बात बता तू, ये पति और चाय पत्ती में क्या समानता है? मन्ने त ना बेरा, तू बता दे। मैं बताऊं? ये दोनों के भाग में जलना और उबलना लिखा है ना बाबा। जब मुन्नी कै फंस गया ना, तो तन्ने उबाल देगा। ए, अभी उसी का इलाज बांध के आया है अपुन। मकोड़े, तू न्यू बता, तू इतणा काला क्यूं है? ए भाभी, क्या बताऊं, जब मैं पैदा हुआ ना, तो एकदम से लाइट चली गई, तो डॉक्टर बोला कुछ तो हुआ है, चेक कर लो। ओहो, बहुत माड़ी बनी या तै। बेशक काला हो, पर दिल का बहुत सुथरा सै। अच्छा, एक काम कर देगा? ए भाभी, तू कहे तो मैं नाश कर दूं, तू काम की कह रही है, अभी करके देता। ले, सारे आंगन में के बुहारी काढ़ दे। अभी काढ़ी भाभी। ए भाभी, निकाल दी, एकदम सफाचट कर डाला। अच्छा, इब कासन और मांज दे। कासन और मांजने हैं? अभी मांज के देता, ये ले। ए भाभी, एकदम क्लीन कर डाले अपुन ने। ठीक सै जब। अच्छा, तेरे को मालूम है, अपन दोनों की राशि सेम है, मधु मकोड़ा, मधु मकोड़ा। अच्छा, ठीक सै, न्यू तो मन्ने बेरा है। ले, एक बार कूड़ा और गेर्या। कूड़ा? एक बार प्यार से बोल। गेर के आइए देवर। थोड़ा और प्यार से। गेर के आइए देवर। और क्या भाभी? अच्छा, तुझे मालूम है, अपुन तेरे वास्ते गर्दन तक गिरा सकता है, ये तो फिर भी कूड़ा है। अभी जाता देख। ओ, तू कितनी अच्छी है भाभी। बाबू, यू मकोड़ा अपने घर तै तसला लेकर आया है। क्यों बे, मैंने फौज में कभी आतंकवादी नहीं निकलने दिए, तो मैं चोर को कैसे जाने दूंगा? चोर? नहीं, किसने की चोरी? मैंने नहीं की। ए, मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ। रुको, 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 रुको। मेरे को मार क्यों रहे हो तुम लोग? किसने की चोरी? तूने की, तू हमारे घर से तसला चोरी करके निकला है। ए, मैं चोरी क्यों कर रहा तुम्हारे घर से? अरे वो तो भाभी ने कूड़ा डालने को बोला मेरे को, इसलिए तसला लेके जा रहेला मैं। अबे मैंने इसकी तो शादी भी नहीं की अब तक। अबे इसकी बात नहीं कर रहेला अपुन, वो बीड़ीबाज की पत्नी की बात कर रहेला अपुन। खामखा मार रहेला अपुन को। अच्छा, या बात थी। कोए नी मकोड़े भाई, गलती हो गी। हाँ, गलती हो गई, मैं नहीं करता तुम्हारा काम, पकड़ तसला। जा रहेला अपुन, अपने आप करो तुम्हारा काम, मैं नहीं करता तुम्हारा काम। हाँ, तो काम करो, मैं नहीं करता। बेटे, ये तो सच में हमसे गलती हो गई। बाबू, तन्ने कड़ै आतंकवादी मारे हैं फौज में, निरे कपास चुगणिया कै गोली मारी है। बेमतलब में पीट दिया ना वो। अरे चल बेटे, कोई बात नहीं। गलती तू आड़े करे है ना, उसी गलती उड़ै करी होगी। कोई बात नहीं बेटे, ले अब इसको डाल के आ। मैं नहीं डाल कै आंदा, अर गेर्या, मैं तो घर जा हूँ। बल्ले, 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 बल्ले। अरे माँ। हाँ। अपनी बरसीम तो इब्बे छोटी है, ये संजय आली म्हां तै काट लूं। ना बेटा, बेफालतू में आ जागा कोई। अरे माँ, कोए ना आवे, तू एक काम करिए, तू चुप रहिए, मैं सारे काम ने अपने आप कर दूंगा। चोरी नहीं करया करे सै, कल ने कोई म्हारे खेत में तै बरसीम काटेगा फिर। हाँ, न्यू ए काट ले जागा। मन्ने मुन्नी कह दिया करे माँ, मुंह पै मारूं थपेड़ खींच खींच के, म्हारी बरसीम ने कोए काट ले जा। ना बेटा, मान जाया करें, चाल। माँ, मन्ने लागे तेरी एनर्जी खत्म हो ली, तू 1 मिनट रुक। आहा। वाह बेटा, इब काट बरसीम, मैं देखूंगी कौन रोकेगा। इब तो ये रोटी भैंस के पेट में जाके बोलेगी। ओह नो! आजा माँ। अरे, थोड़ी सी पालक तोड़ ल्यूं के? अरे माँ, तू पागल हो री के? कोई आग्या तै? अच्छा, किसकी हिम्मत सै मन्ने रोक लेगा? सही कहा, फेर तो काट ले माँ। हैं? ए माँ, हाँ? कोई आवे है? अरे सुन, दांती तो उठा ले। एक्शन। सुने सै के? डांट तेरे दिलदार ने। दोबारा से, दोबारा से, दोबारा। एक्शन। एक बार आजा। मैम, देखो आप, मैम, आप कंटिन्यू रहो ना, आप फ्रेम में हो। कंटिन्यू है? हाँ, आप फ्रेम में। के दिलदार को? तरसे किया, एक बार आ जा, झलक दिखला दे। दिलदार को? तरसे किया, तरसे किया। तरसे। रोल। एक्शन। वाली अमेरिका की संजय की माँ, उसकी ननद का, उसके ननद के छोरे का, छोरे का ब्याह। एक्शन। मारे जाइए भूखे टेक। एक्शन। अरे मेरे सुसरे, जब न्यू ए कह दे रहे, किसकी बुआ? फंडू की। संजय। नहीं भाई। गरीब, गरीब बोल रहे हैं। गरीब है। एक्शन। ए ताई, अपुन को किसी का कर्म धर्म नहीं चाहिए, अपुन अपने धर्म पे चिंता करता है, उस पे फोकस करता है बस। और हाँ, वो कहते हैं ना कि कर्म की चिंता मत करो, धर्म का फल।